Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. De la vida cotidiana, pero en el pasado. Dige ar nzaki hyaxpꞌu̱, pe ya pa bi thogi. Ma̱xte, di ne ga ku̱tꞌi. Gempꞌu̱ ñꞌo̱ho̱. ¿Tengu di tu̱ꞌi? 3 ya ꞌbe̱xu ne 50 ya suntabo. ¿Gi pe̱tsꞌi gar mpa̱ti nꞌar he̱ꞌmi bojö 20 ya ꞌbe̱xu? Hö, ñꞌo̱ho̱, bukwa pa ge 16 ya ꞌbe̱xu ne 50 ya suntabo. Gi jowi nuya 50 ya suntabo. Xi di jamödi. Nunar bojö 5 ya ꞌbe̱xu, ꞌñenö hima majöni. Hinꞌa ñꞌo̱ho̱, ar sa̱. ¿Hingi pe̱tsꞌi ar bojö txꞌu̱tho wa xi nthege? Gi punigi xingu, hindi pe̱tsꞌi ar bojö xi nthege.